بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرنا میری یوٹیوب فیملی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوئے گی اور خیریت نال ہوئے گی اور میں وی ٹھیک ٹھاک ہاں، شکر الحمدللہ۔ اور الحمدللہ اج آپاں رمضان شریف توں بعد آ پہلی برات لانی، ٹھیک ہے۔ تے میں گڈی بڑی گندی ہوئی سی، مٹی شٹی چڑھی، رات بارش وی آئی سی، تے میں ہن ذرا گڈی دھوا لواں۔ ویسے اج میرے والی گڈی ڈیکوریشن نئیں، اج میرے والی دوسری ہنڈا سوک ڈیکوریشن ہے۔ فیر تہانوں ذرا وکھانے وی کیویں دی ڈیکوریشن کیتی ہے، تے نالے پھلاں والے نال وی ذرا گپ شپ لاواں گے۔ تے ہور ہنیر بہت آیا سی تے ایہہ گڈی دی میری دے حالات ویکھ لو، مٹی، بارش، برا حال۔ ایہنوں ہن آپاں ان شاء اللہ جا کے سروس کرانے آں۔ سروس کرا کے اس توں بعد ایہہ گڈی دیاں گے اک دوست تے اوہنوں، تے اپنی گڈی جیہڑی اے اوہ ہنڈا ڈیکوریشن، ان شاء اللہ اوہ اوتھوں جا کے کروانے آں۔ تے ایہہ دھوا شوا کے، آ ویکھو گڈی دا حال کی ہویا۔ ہنیر ہی اینا کو سی، حال تاں ایہہ ہونا ہی ہونا سی، ہنیر ہی بہت زیادہ سی۔ تے آ آپاں ہن شہر، اپنا ڈاہرانوالہ شہر اے۔ ایہہ ویکھو، ماشاء اللہ بڑا خوبصورت شہر اے ساڈا، بہت ہی پیارا شہر اے تے موسم وی اج بہت پیارا اے، بہت ہی زبردست موسم اے۔ بدل شدل بنے ہوئے نیں، ہیں، بارش دا موسم بنیا ہویا اے۔ مینوں تاں ایہہ لگدا کتے بارش ای نہ آ جاوے رستے دے وچ، تے امید اے 100 فیصد وی بارش آ جانی اے۔ ایہہ ساڈی ویکھو سائیڈاں تے دکاناں شکاناں ویکھو، بہت ہی پیارا اور بہت ہی زبردست ساڈا شہر اے۔ تے اللہ تعالیٰ سانوں تندرستی دیوے، ساڈے شہر نوں۔ جی اپنا ڈیگ تے آ گئے، اللہ خیر کرے، ایہدی سروس ہون ڈئی اے۔ ایہہ سروس کرا کرو کے، ایہہ دھو دھوا کے، ایہہ آپاں ہن گڈی اوہنوں دے دینی اے تے آپاں چل جانا ہنڈا تے، صحیح اے۔ ہن میں منڈے نوں کہیا، میں کہ ایہدی سروس چنگی طرح، مٹی شٹی بہت چڑھی سی اتے وی، تھلے گلائیاں گلوئیاں چ وی بہت مٹی سی۔ تے ایہہ آپاں کرا کے تے اوہنوں دینے آں گڈی، تے آپاں جناب ہنڈے نوں ڈیکوریشن کرانے آں۔ اوتھے ذرا میرا ٹائم گھٹ لگنا وا۔ ایہہ جی اپنی ہنڈا ڈیکوریشن کرا کے تے میں جی اس پنڈ پہنچ گیا جتھوں برات چکنی اے۔ آ ویکھو ہاں ذرا ہنڈا کیسی ڈیکوریشن ہوئی اے، پیاری ہوئی اے نا؟ ایہہ وی کمنٹاں چ لازمی دسنا جے پیاری ہوئی اے کہ نئیں ہوئی۔ تے ایہہ بڑے تھوڑے جیہے پیسیاں چ ڈیکوریشن اے، بڑا زبردست ساڈے شہر چ پھلاں والا، اوہ ریٹ وی مناسب اے، ٹھیک اے، تے ڈیکوریشن دی وی دھوڑ کڈھ دیندا اے۔ آ ہن ماڑی ڈیکوریشن ہوئی اے؟ بہت ہی پیاری ڈیکوریشن ہوئی اے چودھری۔ ایہو جیہی ڈیکوریشن جے باہرلے کسے شہر چ لاہوروں یا کراچیوں یا ادھروں کرائیے تے چنگے بھلے روپیے مچھ لیندے نیں، لیکن ایہہ پورے جیہے پیسے نیں۔ آ ویکھ لو، ڈیکوریشن ویکھ لو، 3500 روپے دی ساری ڈیکوریشن اے، صحیح اے۔ تے ایہہ پنڈ اے جی، آ بال ویکھ لو پنڈ دے، آ نال ای ٹوبھا اے۔ ایہہ نا پرانے وقتاں چ ویکھ لو، اوہ پنڈاں دے وچ ٹوبھے ہوندے سن، مجھاں نوں پانی شانی ڈنگراں نوں پیان واسطے، ہیں، تے اجے وی پنڈاں دے وچ ہے نیں۔ آ بال ویکھ لو جی، گڈی نوں آ کے چھیڑدے چھوٹدے نیں، ایہناں دا کوئی علاج کرنا پینا وا۔ نہ کر اوئے، نہ کر۔ لو جی، فقیروالی اسیں ہن پہنچ گئے آں تے ایتھے بارش دھوڑ پٹی کھلوتی۔ میں تہانوں کہیا سی نا، میں بارش آ جانی ہے تے بے بہا بارش آئی ہے، یقین کرو۔ تے شکر اے رب دا وی جیہڑا اوہ نال جیہڑے گڑے شڑے نئیں آئے، باقی بارش نے کسر نئیں چھڈی۔ تے ہن ساڈی تیاری وی ہے پچھاں دی۔ آ ہن گڈیاں جیہڑیاں اوہناں نے سدوا لئیاں نیں، چلو اوہناں دی مہربانی جیہڑا اوہناں نے ٹائم نال سانوں جیہڑا واپس تیاری کروا دتی ہے۔ تے ورنہ جیہڑے ساڈے والے بندے نیں، میں نا چھڈ گل دے ایہناں دی، ایہناں نے اوتھے بڑی لیٹ کیتی ہے تے ایتھے آ کے اوہناں نے یار فیر وی ساڈے نال بڑی مہربانی کیتی کہ سانوں واپسی دی۔ موسم دا حالات ہی ایویں دا سی۔ آ ویکھ لو، تہاڈے سامنے ہی ہے، آ ویکھ لو سکرین تے کنیاں چھٹاں پئیاں نیں۔ تے میں نا ایہہ تاں ہن آ کے رکی اے، نہیں تاں اینی کو بارش سی، چھڈ گل دیو۔ تے ایہہ وی بڑی مہربانی آ، کتے کڈھن دلہن نوں، اوہ وی وچاری مصیبت نوں آئی۔ بارش دے وچ کیہڑا مزہ آؤندا ہے؟ تے چلو ٹائم نال اسیں وی جائیے تے باقی اللہ خیر کرے۔